Ni yadra na veiwekani ni sa, io, keda vaka ena wasa ni gauna ni Ouch Palagi Show. Ena mataka vinaka nikua, vakanuinui vinaka ena veivuke ni veiqaravi. Donu. Ena veivanua kece sara ni sema voli mai kina ena mataka edaidai. Donu, ka vinaka. Vakanuinui vinaka na marautaki tiko na noda veisemati. Vakanuinui vinaka vei keda kece sara. Io. Ena mataka ucauca, mataka vakatulolo tu na lomalagi. Io. Veibatabata tu qori na draki. Io. Vakila tu beka qori na cagi. Io. Kakua ni leqataka. Kakua ni leqataka. Wale tiko ga mai. Io. Toso tiko ga mai, because why? Io. It's Friday. E vinaka vei keda, vei kemuni na wekada, rogoca, sa ni ka kaburaki ga, dau veivakalasai, dau veivakanadei, dau veivakamarautaki, na veimataka taucoko sara keirau nuitaka. Io. Ni na vakamarautaki kemuni, ena draki ni bula duidui, so beka era colata tu na nodra icolacola, so era tagi, so era rawa, so era vutugu, so era lomatarotaro, Right. so era sega ni vakadeitaki ira, ouch, io, ena mataka nikua. Vinaka, Adi Ama Tuapati, keirau kila ni ko vakadeitaki iko tiko, baleta iko matai ni lewe ni vanua. Io. Mo vayadra mai vei keirau. All right. Isa, keirau vakasa, qori sa masu tu ge. Keirau vakasamataka, io, sara na pocho ya. Ena gunu yaqona ena yakavi ni siga. Ena gunu yaqona ena yakavi ni siga. All right. Oti ya o daru qai talai tu me daru lai kau gonevuli mai. O qai taro tale mai vakababa. Me sa rauta me bera mai na school bus ya. Io. Kiniti Makaula, yadra vinaka mai Apia, Samoa, Meli Nacalevu. Io. You are the third, you are the bronze. Io, io, and, io, also to Kini Makaula, you are the silver. Io. And also to Tuapati. Io. Tuapati, io, you are the gold. O koya kera human blanket tiko mai, ouch. Oh! E cava? Is this it? Sega ni record. Is this it? Ani Tuapati. Io, io. Yadra vinaka, vakanuinui vinaka ena mataka vinaka nikua. Janet Tabui, yadra bula vinaka. Io. Ya sa, varago. Mai. Alipate Colin, drau bula vinaka, loma ni Aweil, South Sudan. South Sudan. My, my, my. Okay, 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 okay. Say hi in Sudanese, eh? Okay. What is? Say hi in Sudanese. Yeah. السلام عليكم. Right, vakavinaka, donu vakavinaka. Assalamu alaikum vei kemudou mai Sudan. Sudan. Yeah. السلام عليكم. Yeah. Vakanuinui vinaka. This is it. Yeah. It shall. It shall. Ei, Sau Rogers, yadra vinaka, Martha Mangal. Io. Emele Gade, dou yadra vani raica. Io. Vakanuinui vinaka na mataka vinaka nikua. Ka vakabibi vei keda era balei na siga. Yadra vinaka. Yadra, nanumi ga na makubuqu. Io. Lai vuli o Luki kei Selosi. Io. Yadra, yadra, yadra. Ei, ouch, toka ni tukutuku e vagolei tale ga ena mataka nikua. Spread it. Rogoca qo, rogoca qo. Vei ira na kalasi 1 ena Waidalice Primary School, nikua na Friday, na fruit day. Kevaka o ni se vakarorogo tiko mai, ragone, nanuma tiko na kemuni fruit, se na nomuni fruit. Mo ni kauta yadua na vua ni kau i koridori. Oi. Na itukutuku mai vei nomuni teacher o Una. Mai. A cava ya? Mai, mai na noqu fruit qori, fruit. Oi, na fruit. Qo. Na fruit qo, keirau sa dua tiko na Apollo. Yeah. Kei Atu. Right. Keirau kila tiko ni qo na Fruit Friday vei ira na gonevuli. Right. Keirau sa kauta tiko mai kina na keirau fruit ena mataka ni. Donu vakavinaka. Okay. Amini, Amini, vakarorogo sara tiko mai Sania, Ijipita na mataka nikua. Isa. Yeah. I Amini, keirau sa vakanuinui vinaka tu, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na live stream. Right. Kei na Viti FM e vakalagau tu ni tomani na itavi. Right. Ani Buna Lomawai. Yeah. Vakanuinui vinaka, yadra vei Vila Boseyaco. Yadra vinaka. Isa, Ase Nacataka. Yeah. Sekaya Malani. Right. Votai ga vei ira na gonevuli ni Vivili. Ko a basi tiko qo. Yeah. Rogoca dou tiko vakamalua na loka na keria. Kakua ni mole cava. Nesa Nabulu, yadra vinaka. Yeah. Mai Tau. Lucy B Tanoa, yadra vinaka, kemudou na Uros. Io. Loloma from Santa Rosa in California. Alipate Koli. Alipate Wolf. Io. Yadra bula vinaka. Right. Ani Buna, Lomawai, yadra. Io. E vinaka. Na nikua. Nikua vei kemuni na wekada, e na talanoataki ga vica ga na sasalu ni waitui. Right. Vica ga na sasalu ni waitui, e? Donu vinaka sara. Io. Na kena ivakamacala, na kena vakadewataki. Kena vakadewataki. Qai rogoca tiko ga vakamalua ena dua na gauna. Talanoataka mada ni dua e qai virika nomu koli. Io. Au sa vakamalailai. Isa, na veiwekani, au yadra mai na mataka nikua, dua na ka na mosi ni yaloqu. Io. Niu yadra mai. Io. Sa mavoa levu tu na noqu koli. Io. O ouch mama. Io. O ouch, ouch koli. Io. Au dua na ka na mosi na rarawa ni yaloqu, kau sa kerekere. Io. Na koli. Keirau na qai talanoataka qo, rogoca. Raica qo, raica qo, raica qo. Adi Abdopati. Raica qo, tukuna. O Atama ga e kania e dua na apolo. Drau saga mo drau kania e rua na apolo. Drau kua ni veitemaki vakamataka. Wei! Ei, ei, ei. Ra vana tiko, ra vana tiko. E vata kaya na liuliu ni mataveitokani e dua na gauna mai Wakanisila. Wakanisila se Laqere? Wakanilager. Io, tukuna meu, tukuna meu, e? Tara, tara. Ismael Bola, ni yadra vinaka, kemuni. Io, io. Ari sa dele, yadra vinaka, Kasha Dela Torre. Yadra vinaka, Kabani. Io. O Lewa Ura. E, yadra vinaka. Io. Yadra vinaka, o Lewa Ura ga, Lewa Ura. Lewa Ura. Woo! Io, io, io. Lewa Prawn, Lewa Prawn. Io. Hi. A very good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Welcome to Ouch Palagi Show. Right. I thank you so much, BSP, Punjas and Digicel, right, for trusting the communication and trusting the laughing ability, yeah, to be spread all over the world, all right, all over Fiji, yeah, all over the human body, human being, to warm them up, yeah, as we approach the Friday today. Donu. So whoever will be here at home today or, right, there, yeah, I don't know what's happening in us. Right. Yadra bula vinaka to the Duna place. Yeah. I na veiwakau. Dua na maka i tuate. Dua na maka i tuate. Okay. Vei kemuni na wekada, Ouch. Io. Dua ga na Barrel Night ni senior NCOs. Right. Na veisureti ni Barrel Night ni senior NCOs. Rogoca qo. Friday today, 5 p.m. to 11 p.m. Take it away. 10 ga na dola tikite. Rawa ni lesu mai ga e matamata nomu tikite. Io. Ratou na vakatara kina na Cagi ni Delai Yatova. Wow. Siko ga ni Nabuni. Right. Oni sa caka ni em. Io. Nabuni tiko kea. Corner. Na nodratou Barrel Night na senior NCOs. Corner. Ena vuku ni veitokani. 5 ki na 11, io, ena bogi nikua, 10 na dola tikite. Yadra vinaka Bennett Sare, Taylor, o Melania, Salniata, and Levia, and also Ramesh. Io. Ramesh Chandra. Io. Sema sara tiko mai New Zealand. E, yadra vinaka, sir. E, sa yadra bula vinaka. All right. All right, taro sa tivu. Io, mai. Okay, Ouch. Qo, vei kemuni na wekada nikua, da na talanoataka tu mada ga na sasalu ni waitui, e? Right. Right, Ouch qo. Io. Meu vakamacalataki au mada, au na ika ni wasawasa. Let me introduce myself. Io. I am the fish of the coral sea. Uro na lewequ, ko na mateca dina sara. Fat my flesh and also my eyes is shiny. Au vuce niu dau lauvana. I always pregnant when someone poke me. Kevaka o vinakata sumusumu vei iko tamana. If you want it, io, sumusumu for you, Daddy Yankee. Da, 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 okay. Rai mai ka tovolei au mada. Look at me and taste me and know. Lolobo se vanua mamaca. Very wet or very dry, let it be. Au buta niu sui ga ena wai katakata. I am cook when I am hot. Kevaka ko kusima, dolavi au sara. If your tongue is coming out, io, please spread it out. E? Wai ni kaikoso e kamica dina sara. Man, the seashell of your water, it's very tasty. Ananavu, ananavu. So sa lai turu tiko na drau i liku. Ouch, okay. All right, qo, qo. Loma ni wasawasa e noqu rara. In the sea, it's my ground. Au siri vaka, au siri vaka. I go here, I go up, I go there. Where I am going. Vorowaqa, vorowaqa era dau tukuna wasoma. Break all the boat, they said it to me. Dua vei iko na tiki ni saku, ko na ciba dina ga. One for you, Saku Bina. One for me, Saku Rana. Vata, vau saku sima mai, sa feel taka mai? I can feel it. I can feel it too. Ouch, okay, qo qo. Vavaku na qana. The fat of its side. Uro kevaka ko suruwataka. Very fat if you fat it into the fat. Sa qai bulabula se vakalolo sara. You cook it or you lolo it. Moli, rokete, na qari sa coko ena lawa. You spread the lemon, let the crab inside your net. Ananavu. Hey. Sa kati sara na ka. Okay. Io. Au senikau ni wasawasa. I am the flower of the sea. Dada era dau veiwalitaka. Soft, they said, and they let it be. Ni bosoki ko na mata sarasara. You mix it together, your eyes will be wonder. Ni buta mai nomu weli o sega ni tarova rawa. When I'm cook, your waterfall, your saliva will be waterfall. Musuki au, cebecebelaki au me matata. You cut me, you piece me pieces. Lumi ga e rawata. Lumi is the one I need it. Who need it? I. Right, daru toso. Io. Daru toso, okay, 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 qo. Keimami ka, okay. Kei qo, vakamera kai tu ira kece na sasalu e tu, ia? Io. E? Na vivili, right, na ika, vata kece na kena sasalu. Keimami kamikamica, keimami gasagasa. Our sweetness and our tasty. Kani keimami, ko reki. Kevaka o kani keimami, mo bula mada. If you eat us, you will believe. Qarauna ga mo kua ni kusima vakalevutaka. Watch out, never, never to be tasted. De na qai, o na qai gaga. You will be harmed. Dua ga vei iko na regu rawa. And then we will give you a kiss first. All right, let's just sini kakana qo vei keda, ouch. Mai. Ko malo sara, caka vakavinaka, okay. Au davo, okay, qo e dua. Ia. Ko dau tu ga vaqo vana veinuku, e. Au davo galugalu voli ga. I am sleeping with my mouth shut. Na dairo mo ni yadua se yarua mada ga. The dairo to be spread among us. Two, three, four, five each. Baravi kei Togovere, Rakiraki mai Ra. The sandy beach of Togovere, Rakiraki in Ra. Niu kania, au sega tale ni lomalomarua, au sega ni vakatitiqa. When I eat it, I never twice my mind or my heart to be question mark my heart. Mosi na yaloqu ni ratou sa lai dede dina sara. My heart is really paining. Io, io. Because the conclusion of this topic of the coral sea, io, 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 it will end up. Io. I really miss you, my darling. Io. Hey, wasaraga. Totoka vauci, ah? Katia, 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 katia. Vakanuinui vinaka kei na gone qaravi tavi nikua, ya gona na Ouch Palagi Show. Io. Veitokoni kei na BSP. Donu vinaka. Punjas kei Digicel. Katia vakadua, eh? Au senikau ni wasawasa. I am the flower of the coral sea. Dada era dau veiwalitaka. So they said to me, Ni bosoki ko na mata sarasara. You mix me, your eyes will be wonder. Ni buta mai nomu weli ki bula na sega ni tarova rawa. When I am cooked, your saliva will be like a waterfall. Musuki au, cebecebelaki au me matata. Cut me, spread me, yeah, distribute me, disappoint me, illustrate me, yeah, disappoint me, yeah, communicate me. Hey! Lumi ga e rawata. Lumi, yeah, is for me. For who? For me. Vinaka vakalevu na kena mana, madara, au kena mana lewa, na vakanuinui vinaka vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na veika kece sara e rogotaki tiko vei keda. Murusaga. Hai! Wei, Leura, kuni vaka tiko vaqori. Tevita Koroi mai Ului, na Ului Vanua Levu, na Mount Washington. Io. Nabukelevu-i-Ra i Kadavu. Ni bula vinaka Turaga Night. Nanuma ka kuni, io, vale cava kevaka e on tiko mai na emoji ni dredre, dredre, io, ke dredre ka. E dodonu me dua na nomuni likes. Io. Kerekere. Au kerei kemuni na 97 viewers, 100 viewers right now. Io, io. Please, io, distribute me. Okay, qo e sega ni plan taki, qo e dua ga na ka e basika mai. Io. Niu gade mada e bati ni uciwai. Let me walk amongst the coral sea. Na rourou era kaikaila mai. The rourou, they calling me. Era tukuna mai dou lai rika mada e ni wai. They said, jump here, jump there, but in the water. Tiko kina e so na kai. They have there. They have it there. Alipate Koli, alo vinaka Koli, Alipate Koli. Vakanuinui vinaka na mataka vinaka nikua. Io, io, io. John Rondrolagi, vinaka vakalevu na sema tiko mai na mataka nikua. Laisiana Tavai, io, pick up your seafood today. Yes, thank you. Oi, qo noqu bubu qo. Oi, Laisiana. O tataka tu mo ko qo dona, dona kei daru lovo. Oi. Io, me dei pick taki ni ko na ika. Oi. Na kaikoso. Na nama, na lumi. Io. Na cava soti ga daru cavuta nikua. Io. Au tataka tu o tiko. Nim Seleba Ivalu, au, io, sam sapi. Io. Saniata and Levia, distribute you. Yes, io, distribute myself. Se taita ga Jos kuni dredre tiko, io, nanumi tiko na likes kei na comment. Io, io. Ka nanuma tiko mo na share tiko se taita. Right. Don't be like that. Share taka. Io. Kelera Nasomi, yadra vinaka. Share taka? Share taka. Vei kemuni, o ni sa cavuta na nomuni sasalu. Io, io. Se na nomuni ika. Nomuni ika. Io, na. Kerekere mo ni share taka. Io. Baleta mera rogoca ira na ivakamacala dina ni nomuni ika. Ka dina, ka dina. We love listening and watching you guys. Viti FM tu ga. Junior. Io. Thank you, my brother. Kasa Dela Torre, na noodle mele i caka, na qavava bere iko na ka caka. Rawa ni mai deliver o neiba. O, at the end, topatia. Wailei. Io. Rawa ni mai deliver o neiba. Io, io, io. Vakadua, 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 vakadua. Ai, sema na kula, yadra vinaka. Io. Na vale na sema tiko mai, Nia Turaga Cati. Saniata, wase mai na ilavo, wase na ilavo. Ei, me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina. Domo na gauna. Ena mataka ni siga Moniti tu mai, next week, io. Palagi Show. Right. Thank you so much. Bakers Fresh breakfast crackers, perfect for Tony. Yeah. BSP, Auntie Ken Personal Loan. Right. Kei Digicel. Right. Come and play. Yeah. Share, share, share. Ni moce, ni kalougata, ni marau tiko na itokani Rocks Nabuta, Ouch Mama. Ko Kurumudu. Na wekaqu. E cava? Kusima na draki qo. Sha, eh. Kusima. Kusima. Vale. Ei, lei tutua.